Mai tō'ona tumu ki tō'ona maŋa 'e ki tō'ona raupā, e va'ai mai nei 'i roto i te aŋa nei mo tātou. 'I roto i te rahi ra'a o te rā'au nei 'i Rapa Nui, te me'e haŋa he tunu i te raupā 'i roto i te vai, ki oti he to'o mai mo haka ma'itaki 'e mo te ahu o te hakari o te haho, te kī o te haho o te hakari, te kiri, te ivi, te kiko, he haho, ta'e 'i roto, he haho nō o te hakari. Te rā'au nei e aŋa kora 'iti nō, to'o i tō'ona raupā he tunu 'i roto i te vai, kora 'iti nō, 'ina e tahi veve-veve, e u'i, a ia e hāpa'o rō 'ā i te hakari. Nā, 'i roto tō'ona vai e ai rō 'ā te me'e era e kī era mo te pakakina, mo te ahu, mo te ŋā me'e nei, e to'o nō mai tāua i te raupā he tunu 'e ki oti he pu'a 'o he hopu 'i roto tō'ona vai. 'I 'aŋarinā 'ī tātou ko oti 'ā te ahi, 'ī he ma'u ki te roa era o te tunu. Ka oho mai, mai tātou ki hoki ki te aka. 'I te tāpati nei, e ai rō 'ā e tahi rā'au rara mai e au, mai mu'a 'ā, mai te nu'u pa'ari era ŋa-ŋaro tahi 'ā. Rā'au nei, rā'au tō'ona 'īŋoa he ra'akau. 'Ī e noho mai nei 'i Rapa Nui e hā huru. E toru 'ā'aku i ma'u mai nei 'aŋarinā mo haka take'a atu ki a kōrua he aha, he aha, he aha, 'e ko ai mau te rā'au mau era. 'O pē hē tō'ona huru, pē hē te huru o te karu. 'E te rā'au nei 'i te hora tuai era, 'i mu'a o te kona hare era o te korohu'a era ko Te Ra'i Te Pihi, 'ai e noho mai era i a Meme, 'i ira e tahi tumu, e ŋā poki nō 'ā au, e haka uŋa era i a au mo kato mai i te raupā o te rā'au nei mo tunu, 'e pē ira 'ā mo pu'a-pu'a 'i te hora o te ko hetu 'ā, ko hiŋa 'ā, ko ahu 'ā. Mo ira te me'e nei e rā ŋā nu'u i 'a'amu mai ai. A au he ma'u roŋo, he pa'i-pa'i, he kimi he oho i te ara, he rarama he oho mai, to'o he oho mai i te 'ite, mo haka take'a atu ki a kōrua a roto tere'ata. Te rā'au nei he ra'akau, ki tō'oku 'ite iŋa, rara rō au, e ai rō 'ā tō'ona karu, mai roto te karu e to'o mai era i te mōrī, mo aŋa, mo te me'e mo haka riva-riva, mo tata, mo haka ma'itaki, 'e tako'a mo haka hū o te paurō atu motore o te pere'oa, 'o 'ite 'ā kōrua. Ia, 'ī au he haka take'a atu i te hauha'a o te me'e nei 'e pē hē tō'ona huru. Me'e ra'e he u'i kōrua pē hē tō'ona raupā. O tū me'e era au vānaŋa atu era, o koro era ko Papa Ra'i. Me'e raupā riki-riki, tō'ona miro tumu era, mea-mea, 'e pē ira 'ā he u'i mai kōrua a ruŋa i te karu, oho rō kōrua, runu rō mai i te me'e kē. 'O ira i ma'u mai nei, mo haka take'a atu, me'e kē te me'e nei, me'e kē te me'e nei, 'e me'e kē te me'e nei. Pē ira 'ā tō'ona karu, me'e kē, a ia ko haka topa-topa 'ā mo take'a riva-riva e kōrua pē hē. Nā, Mario ko e huki rō atu, e 'ata haka take'a rō atu pē hē te huru ra'a o te me'e nei. 'O tu'u rō kōrua to'o rō mai i te me'e kē, he aŋa 'i ruŋa i a kōrua, he hape te 'a'amu, he tuhi mai i a au, e aha 'ā a au, 'o ira ana 'ata haka take'a atu mo ma'u o kōrua i te māramarama nei mo oho pe mu'a. 'Ī tātou 'i te hora nei he oho, he haka take'a atu mo huki tahi atu i te me'e nei, 'e mo oho tātou ki te aŋa mo toŋa a roto te māramarama. Hoki ki te Aka, he rāve'a e tahi mo ta'e hoa i te tātou aŋa pa he mā'ohi, mo ma'u mai, mo haka take'a, 'e mo rarama 'i roto te Porinetia ki tētahi taina ena o tātou e noho mai ena, e u'i mai ena a roto te tere'ata. 'Ī tātou 'i te hora nei he teki a roto te, ki hoki ki te aka. Mo ira tātou pa he mā'ohi, mo here i te here parauti'a, mo haŋa i te tātou me'e parauti'a, mo ta'e haka rehu. Tātou e noho mai nei i te u'i ra'a 'i haho, pē nei e kī nei ko raŋa-raŋa 'ā tātou. 'Ina, 'ī a au e ora nō 'ā mo 'ata here 'e mo 'ata ma'u i te tātou aka pe mu'a ka oho ena. Ia, 'i te hora nei, 'ai te raupā ra'e. Raupā era, raupā nu-nui, ko u'i nō kōrua pē hē tō'ona noho iŋa, pē hē tō'ona me'e, nā e noho mai ena i te titi o te ara, te aŋa o te raupā o te kona era 'ai, o te māhuta nei, 'ai rō 'ā te nu'u aŋa i te hei ŋao, mo ma'u ki te kona era o te tau manu, mo haka tau ki te nu'u tu'u mai, manu iri tu'u mai mai haho. Me'e hauha'a 'ā. Mo hono-hono mo oho pa'i hai tētahi tiare, 'o pau te tiare, hau māramarama te hau nei. 'O ira e huki-huki era hai me'e nei. Ia, ka tahi ko tū me'e nei au haka take'a atu ena. Ka rua he me'e nei ia, 'ina he nu-nui rahi, me'e ai rō 'ā tō'ona huru kē, topa kē. 'Ī māua ko Marioko e rarama rō atu mo haka take'a atu 'i ruŋa i te tumu nu-nui era, matu'a era, pē hē te huru kē, huru kē. Ia. Ko tū me'e 'iti-'iti era au e 'a'amu atu era ai, 'i mu'a o te kona hare era o Pāpā Ra'i, mo te nu'u era ko aŋi-aŋi 'ā, 'ai rā kona, 'ai meme. Ia, pē hē tō'ona karu, me'e nei ho'i, rā'au nei ho'i, mo te māui-ui era e kī era, ko kī atu 'ā a au, he ahu mo hopu, 'e mo haka ma'itaki mai i te kona era o te more, to'o tahi mai i te me'e mo 'opo mai. Pē hē tō'ona ŋā karu nei, o te me'e nei ia, karu 'uri-'uri. Nu-nui, 'ahani 'ō e tano rō mo kai, kai tahi era e tātou. Me'e era Pāpā Ra'i, ko te me'e nei ia, karu riki-riki, nehe-nehe, tau nō, au e haŋa rahi rō 'ā ki a ia, mai tō'oku 'iti-'iti haŋa 'ā, au e take'a nei te ŋā me'e nei. Pē nei e kī mai rā ŋā nu'u, ka iri e vava ki to'o mai te me'e era, no. E pēpē, ka iri ko ka runu mai i te raupā o te rākau, mo tunu mātou, mo hopu i te mātou me'e, 'ina mātou e ko iri, porque ri'a-ri'a 'ā rāua i te 'anuhe. He aha rā nei te me'e o ruŋa i te 'anuhe, me'e rā, te rahi rā o rā ŋā nu'u 'i rā hora, he ri'a-ri'a i te 'anuhe. Ia, 'o ira, 'ai te toru ai. Ki tā'aku kī, e noho riva-riva kōrua, e u'i riva-riva ta'ato'a me'e, e pa'i-pa'i, haka māhani kōrua e pa'i-pa'i i te kōrua me'e i te kona hare era. Te roŋo nei, mo kōrua mo te ŋā vi'e mā'ohi. Mo kōrua mo te ŋā poki, taŋa 'āpī ena e oho mai ena ko matu'a 'ā. E oho 'ā kōrua e rara mai ruŋa i te henua, he ma'u kōrua ki ruŋa i te kōrua me'e pentara, me'e parau, pa'i-pa'i kōrua. He hoki mai te kona hare era, pāpa'i kōrua ki ruŋa i te kōrua puka mo haka rē i te kona hare era. He aha te me'e nei, he hauha'a mo te kōrua ŋā riki-riki. 'O kī rō kōrua kai haka rē atu a au i te 'ono. Pe mu'a ka oho ena, 'ono nei he ma'u e te kōrua ŋā poki. 'O ira tā'aku kī, 'ina ko rehu. Mo rā, he hāpī nō 'ā kōrua paurō te mahana i te me'e. 'Ina kōrua ko uru rahi ki roto i tū ŋā me'e nō te nu'u. Me'e era, me'e hauha'a 'ore, ai rō 'ā te me'e e 'ite tāua mo hāito hai me'e mo to'o mai, hai me'e mo hoa. 'Ina tāua ko noho rahi roto. E e'a, 'ī tātou 'i te toŋa ai, te māhuta e noho mai nei ki a tātou, 'ī e tiaki mai nei, mo oho tātou mo rara mai ruŋa i te tātou motu. Haka uru te kahu o te ŋā poki, ma'u te vai, te me'e kai, he e'a tātou he koa. Mo aha? Haŋu-haŋu mai i te ora ko oho mai i a tātou ki toŋa. He u'i te ŋā poki i tū ŋā me'e ta'ato'a ena, he me'e ta'ato'a, he makere o roto mā'ea, tētahi atu o'io'i, tētahi me'e atu, he u'i, he 'ui-'ui atu. Pē ira te hono iŋa o te taŋata 'i ruŋa i tō'ona kona. E topa kōrua mai ruŋa i te pere'oa, e oho kōrua e rarama i te kōrua motu. Mo aha? Mo te māramarama, mo te 'ite iŋa o kōrua, 'e mo te kōrua hono riva-riva atu i te kōrua roto. Haŋu-haŋu, mākenu-kenu, haro-haro. He take'a e kōrua pē nei: ŋā poki 'ono kōrua i haka noho ai 'i ruŋa i te motu 'iti-'iti nei. E haŋa kōrua e ha'i i te kōrua henua, e turu kōrua e hoŋi i te kōrua tino henua, nā e hāpa'o atu ena paurō te mahana, 'ina e kōrua he 'ite. 'Ina kōrua ko kī te vānaŋa nei: a mātou he veve. Veve o te aha? 'Ono nei 'i ruŋa i te motu nei e topa nō 'ā mo tātou ta'ato'a. Me'e e aŋi-aŋi, e oho a roto te mōrī, 'ina ko noho i roto te pō'uri, e mākenu-kenu, 'ī tātou 'i toŋa, ka haŋu-haŋu tahi mai te me'e era. Te māhuta i ai ai, mo ira, mo oho tātou mo rarama. A te titi o te vaikava, a roto i te henua vāeŋa, he iri tātou he u'i i te tātou hoa, he u'i he aha tā'ana me'e era e 'oka mai era. He to'o mai te māramarama, he ma'u mai ki roto i a kōrua, ki ruŋa i te kōrua me'e mo tā, mo vānaŋa ki te kōrua ŋā poki, paurō atu. Ko oti 'ā te me'e nei, tātou he teke atu mo haka take'a atu i tētahi me'e pē hē ka hono-hono atu ena 'i roto i te aŋa nei. 'I te kona nei o muri i te ahi, i a au he mātaki i te pani mo haka take'a ki tō'oku hokorua pē hē i tunu ai, pē hē i to'o mai ai. E toru nō raupā 'ā'aku i haha'o, 'ina a au kai haka pāpū ai mo hā'aura'a atu. 'Ai te raupā 'ai, ko tunu 'ā, ko oti 'ā hai vai, 'i roto te vai, 'ina kai haka roa-roa, e 15 nō miniti a au i tunu ai i te vai nei, kora 'iti nō, ahi kora 'iti, ko take'a e kōrua. Ia, 'i te hora nei, he oho tātou mo haka take'a atu 'e mo kī atu pē hē 'i ruŋa i te papa kai, 'o 'i ruŋa i te 'aru māma'a, mo hā'aura'a atu 'i rā kona 'o pē hē ka hopu ena, 'o pē hē pa'i tātou ana to'o mai mo hopu. Ko oti 'ā te aŋa i hā'aura'a atu pē hē te me'e nei ana me'e. Te vai nei 'i roto 'ā tō'ona raupā e haka rē 'o e huri 'i roto poko-poko, 'o 'i roto te kōrua kona hopu ena, 'o 'i roto poko-poko nui-nui huri ki roto, he to'o mai i rā kona era o kōrua, he pu'a-pu'a hai raupā. Pē hē te kī iŋa. Te vai nei ko mana era 'ā 'i te hora era 'ā o kōrua i haha'o era i a ia i tunu era. I oti era, he ma'u mai kōrua, e u'i ta'a me'e 'o tutu rō kōrua i a kōrua, 'o vera rō. Haka rē he 'iti pa'i te maha te vera mo huri o kōrua ki roto te poko-poko 'o ki roto te kōrua tina, tina. Mo hopu pa'i o rā me'e, o rā kona, 'e mo pu'a-pu'a hai raupā 'i rā kona era i ai era te 'ati. 'E a au ia, haha'o ai te me'e nei mo hā'aura'a atu pē hē tō'ona huru, nā e kōrua e take'a rō, pē hē te vai o te me'e nei. 'Ina ko haka pūai. Ta'e te me'e nei mo tōtōā 'ō ki a kōrua. Te me'e nei mo haka take'a nō atu pē nei ē: 'ina e tahi haŋa mo tutu i a kōrua i te kōrua hakari, 'ina e tahi haŋa mo tōtōā atu i a kōrua. Me'e haŋa mo ora o kōrua. Me'e haŋa mo aŋa o kōrua i te me'e 'o haka rehu. Me'e haŋa he ai o te kōrua haŋa ki a kōrua te me'e ra'e. Te rua me'e he nehe-nehe o te kōrua mana'u e aŋa a kōrua i te aŋa mo kōrua 'o mo tētahi nu'u. 'E te toru me'e, he kī atu: 'i te kōrua kona hare ena, hāpa'o kōrua e tahi pini mo haka mana i a kōrua, mo here o kōrua ki te kōrua hare, ki te kōrua nu'u ko oho 'ā 'o kai oho, ki te kōrua mana'u nehe-nehe, 'e ki te kōrua hua'ai ena o muri kōrua, ki te kōrua ŋā poki, 'ina kōrua ko rehu. Te me'e nei e tute nei, mo hāpa'o tātou mo va'ai ki te tātou ŋā poki. Te ŋā karu era, nā e tiaki mai ena ki a tātou mo va'ai hai me'e nehe-nehe ki roto i te rāua roro, he va'ai hai kai, he va'ai hai vai, he va'ai hai me'e 'eo, he va'ai hai te kōrua 'ite nehe-nehe ta'ato'a ena mo ma'u e rāua. 'Ina nō ko hoa ta'ato'a me'e 'i roto i te hare hāpī, he mana'u kōrua, 'e a rāua ho'i he tāvini, he ma'u, he ŋatu atu ki roto, he haka rē rō atu 'ai. 'Ina. E ai 'i roto te kōrua rima e 50%, 'e e 50% ki rā ŋā tāvini era o tātou, he here mai te tātou ŋā tāvini era mo hāpa'o mai 'i te hora era e noho era, mai te hora 8, hora 9, 10, 11, hora kai, hora 1, hora 2, hora 3, hora 4, e e'a mai era mai te hāpī. Ka ai atu a rāua he mā'ori toŋa, ka ai atu a rāua he mā'ori pū'oko 'i te aŋa, ta'e he tāvini ō'ou i 'auhau e koe. Tāvini o tātou ta'ato'a mo toŋa mai te 50% era o te tātou here iŋa ki te poki. 'O ira, hāpa'o kōrua i te aŋa hai nehe-nehe, hai mana'u nehe-nehe. 'Ī au e haka take'a atu tū vai nei, au e kī atu ena, ¿mo aha? Mo take'a e kōrua pē nei ē: pē nei te vai nei tu'u nei, 'ina ia he vera rahi. Ko haka rē 'ā pa'i e au mo mahana, mo tano ō'oku mo haha'o tō'oku rima era 'ai ki roto, 'ai au ko haha'o 'ā 'ai, 'e 'ina au kai vera, porque he aha, ko haka rē 'ā e au, tano era 'ā mo tāua, mo hopu, ko te ora 'ō. 'Ī pa'i te toŋa e kuā ŋā hoa ē, 'ī tātou 'i te toŋa ko o'o 'ā, e hāpa'o te rahi ra'a o te me'e 'i te toŋa mo aŋa o kōrua 'i ruŋa i a kōrua 'e 'i ruŋa i te kōrua ŋā riki-riki. 'Ī tātou ia, ko oti 'ā tātou aŋa. He uŋa au i te 'aroha ki a Marioko, he māuru-uru au i tō'ona teki iŋa mai a roto mā'eha, mai tō'ona kāiŋa mai a Tire i tu'u mai ai, mo hono haka 'ou mai 'e mo oho tātou aŋa pe mu'a ka oho ena. Noho riva-riva kōrua 'i roto te kōrua hare, 'ī au ia, 'ina au kai vera, 'e e aŋa kōrua mo haka hopu i a kōrua 'e i te kōrua ŋā riki-riki. 'Ō nui, 'aroha nui, teki haka 'ou tātou ki te aka mo aŋa i te tātou aŋa.